บุคคลที่บ่มีความคิดในความอยากได้อิหยังเลย ทุกอย่าง บ่อยากเป็นอิหยังเลย ทุกอย่าง นั่นแหละคือบุคคลที่สบายที่สุด บ่ต้องดิ้นรนแสวงหาใดอีก เพียงแต่ว่าแค่เลี้ยงร่างกายไป บ่แม่นว่าอยากเลี้ยงซะด้วยซ้ำไป แต่หาให้มันกินซามตาย สบายที่สุดเลยคนประเภทนี้ อยู่ป่าอยู่เขาผู้เดียวก็ได้ อยู่หม่องใดก็ได้ อันนี้คือคนที่สบายที่สุด บ่มีความอยากได้ บ่มีความอยากเป็น บ่คิดนึกปรุงแต่งแสวงหาใดๆทั้งสิ้น นี่แหละคือ เบิดละ เบิดทุกข์ เบิดสุข เบิดทุกอย่างแล้ว ส่วนคนที่ยังดิ้นรนแสวงหาในความอยากได้ อยากเป็น นั่นแหละคือคนที่ทุกข์ต่อไป เวียนว่ายตายเกิดต่อไป บ่มีหม่องสุดซ้ำ แต่ว่าสุดท้ายแล้ว ก็ต้องหาหม่องที่ว่าบ่อยากได้ แล้วบ่อยากเป็น ก็มาจบอยู่หม่องเก่าเดียวกันนี่เด้ล่ะ แม่นพวกเจ้าสิมีความคิดปรุงแต่ง บ่หาสิได้กินบ่ บ่เฮ็ดสิได้บ่ บ่นั่นสิจังซั่นจังซี่ แล้วแต่เหตุผลไผมันน่ะ จังใดก็ซ่าง ถ้าสิให้พ้นจากทุกข์ได้คำเดียวคือบ่อยากได้ บ่อยากเป็น เบิด ถ้าบ่มีความคิดแสวงหา อารมณ์มันก็เกิดบ่ได้ดอก อารมณ์เป็นตัวภพ ภพนั่นภพนี่ บ่ว่าสิเป็นสัตว์เดรัจฉาน บ่ว่าสิเป็นเปรต บ่ว่าสินรก หรือคน หรือเทวดาก็ซ่าง ล้วนแล้วแต่ก็เกี่ยวกับการคิดในความอยากได้อยากเป็น นั่นแหละ ผู้ที่สบายที่สุดคือบ่มีความคิดนี่ และความรู้สึกนี่เป็นตัววัดตัวเอง ความรู้สึกพอใจกับบ่พอใจบ่มีแล้ว นั่นแหละเครื่องวัดตัวเอง ปล่อยวางหรือบ่ปล่อยวางก็อยู่ตัวนี้แหละ บ่มีความรู้สึกใดๆทั้งสิ้นในความอยากได้อยากเป็น ปราศจากความคิดนึกอยากได้และอยากเป็น จบ จบอยู่หม่องนี้เลย สิว่านิพพานก็ว่า สิว่าจังใดก็ว่า บ่มีชื่อก็ว่า นั่นแหละ ส่วนที่ยังแสวงหาในความอยากได้เป็นอยู่ เกิดต่อไป แสวงหาไปแล้ว ถ้าอยากหาทางพ้นทุกข์ก็หาหม่องเดียวนี่แหละ หาหม่องบ่อยากได้อยากเป็นนี่แหละ แล้วก็หาวิธีปฏิบัติใส่ตนซั่นตัว วิธีเพิ่นก็บอกมาแฮงแล้ว เฮ็ดเอาของไผของมัน แต่กินข้าวก็ยังอิ่มไผอิ่มมัน หากินไผหากินมัน อิ่มไผอิ่มมันเด้ ธรรมะก็เหมือนกัน เห็นไผเห็นมัน แต่ว่าวางก็วางอันเดียวกันเด้ วางตัณหาอุปาทาน วางความอยากได้กับวางความอยากเป็น นั่นแหละ หม่องเดียว หม่องมันพ้น นอกนั้นบ่พ้น นั่นแหละ เจ้าสิไปเกิดอีกเท่าใดนับบ่ได้ก็ซ่าง ถ้าเจ้าอยากพ้น เจ้าก็ต้องเฮ็ดแบบนี้แหละ แบบที่ฟังอยู่เดี๋ยวนี้แหละ เฮ็ดแบบที่ฟังอยู่เดี๋ยวนี้ เกิดไปบักหลายๆมันก็ซ่าง บาดสุดท้ายมาก็มาหาเฮ็ดแบบนี้แหละ จังพ้นออก คือนิพพานก็ว่า หยุดคิดปรุงแต่งแสวงหาในความอยากได้และอยากเป็น บาลีว่าอสังขตธรรม บาลีว่าจังซั่น คำเปรียบเทียบเลยคนที่บ่มีทุกข์เลย บ่เกิดเลย คือ เปรียบว่านิพพาน ว่าง สุญญตาก็ว่าไป มันมีอยู่แค่นี้นะ หม่องมันจบก็ดี มันจะสิแสวงหามากเพียงใดก็ซ่าง นั่นแหละ จงหาความยุติธรรมกับตัวเอง ยุติ คือตัดขาดออกจากสิ่งทั้งหลายทั้งปวง เอิ้นว่าธรรม จึงว่าเรียกยุติธรรม ยุติกรรมทั้งหลาย กรรมก็คือจิตเจตนานั่นแหละ ยุติหรือหยุดความคิดปรุงแต่ง และความอยากได้อยากดีอยากมีเป็น เรียกว่ายุติธรรม ถ้าสิเว้าเรื่องของโลก มันบ่มีดอก ความยุติธรรมของโลกน่ะ บ่มี คือว่าเฮาถูกข่มเหงและรังแก หรืออยากเอาเปรียบผู้ใดผู้หนึ่ง อยากเรียกร้องเพื่อให้ได้ดังใจอารมณ์ของเจ้าของเอง หรืออยากเอาชนะจังซี้ หลายคนสิไปหาความยุติธรรมจากการอ้างว่า กูมีหมู่เป็นตำรวจ กูมีหมู่เป็นนั่นเป็นนี่ มีหมู่เป็นทนาย มีหมู่เป็นนายอำเภอ เขาบ่ปกป้องเจ้าของได้ดอก เขาก็หาอยู่หากินแต่เขา เขาก็หาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเขา เลี้ยงลูกเลี้ยงผัวเขา สิไปให้ผู้ใดมาหาความยุติธรรมให้เฮา กูจักผู้บังคับการ กูจักนายอำเภอ กูจัก สส. กูจักผู้บัญชาการทหารสูงสุด เขาก็บ่ซอยเจ้าคือเก่า ค่นั้นแหละ ให้คิดถึงความเป็นจริงเด้อ อย่าไปอ้าง มีลุงเป็นตำรวจ มีลุงเป็นนายอำเภอ เป็นปลัดสัสดี มื้อนี้ อย่าอ้างไป เขาบ่ซอยเจ้าดอก นี่เป็นความจริงเลย บ่มีผู้ใดเอาตัวเองมาประกันผู้อื่นดอก ถ้าเป็นรายได้น่ะเอา เข้าใจว่าล่ะ แต่บ่มีรายได้มันบ่เฮ็ดดอก เขาก็เลี้ยงลูกเลี้ยงผัวเลี้ยงเมียเขานะ ฉะนั้นแบบโลกก็เหมือนกัน จงหาความยุติธรรมให้กับตัวเอง คือเอาตามความจริง พวกเฮานี่เล่นความจริง อยู่กับสัจจะตามความเป็นจริง เฮาบ่ได้ต้องการเอาชนะหรือเอาความแพ้กับไผ บ่มีความปรารถนาว่าสิชนะไผเด้ แต่ว่ามันมีภัยมา เฮาก็ต้องปกป้องตัวเองให้พ้นไปซื่อๆ แต่สิผูกจิตอาฆาตบ่มี โลกมันมาแบบนี้ คือต้องเฮ็ดแบบนี้เด้ มันจังสิอันถอยออกจากเฮา เข้าใจว่าล่ะ แต่ว่าเฮาสิไปให้ทหารตำรวจมาปกป้องเฮา เอามันเลย ฆ่ามันเลย ปลดมันเลย บ่มีทางเด้อ เขาก็แค่ว่าประนีประนอมสมัครสมาน แต่ความเป็นจริงชีวิต ความจริงของพวกเฮาประสบเอง ประสบการณ์เอง นั่นบ่ล่ะ เขาบ่ได้มารู้อิหยังนำเฮาเด้ เขาบ่ได้มาเข้าถึงความรู้สึกพวกเฮา หรือพวกเฮาประสบพบภัยเด้ เว้าไป ต่างๆ นานาสารพัดนะ คำสอนพระเจ้าอมตะแน่นอนอยู่แล้ว ตนแหละเป็นที่พึ่งของตน พึ่งตนและพึ่งธรรมความจริงเฮา บ่มีผู้ใดมาเป็นที่พึ่ง หรือว่าขจัดนั่นขจัดนี่ ให้เฮาได้ดังที่เฮาอยากได้อยากเป็นดอก เข้าใจว่าล่ะ คือเฮาเป็นเดี๋ยวนี้แหละ รอผู้นั้นมาเฮ็ดให้ รอผู้นี้มาเฮ็ดให้ ไปให้ค่าความหวังกับเขาว่าเขาสิเฮ็ดได้ โอ้ย เขาก็คิดฮอดลูกฮอดเมียเขาอยู่ แม่นบ่ล่ะ บ่มีผู้ใดมาทุ่มเทดอกนะ บ่มีผู้ใดมาเสียสละเพื่อผู้อื่นได้ขนาดนั้นดอก มีแต่พระเท่านั้น พระนี่เสียสละได้ เพิ่นบ่มีลูก บ่มีเมีย เพิ่นบ่มีญาติ บ่มีพี่น้อง แต่เพิ่นก็เฮ็ดไปตามสัจจะเด้ ตามความเป็นจริง ที่บ่มีแนวเข้ามาเป็นเครื่องเกาะหรือเหนี่ยวรั้ง หรือผูกอารมณ์ให้ไปตกในภพที่ชั่ว บ่มี นั่นแหละ คนที่เสียสละจริง พระพุทธเจ้าเป็นต้น พระสาวกเป็นผู้ตาม เป็นรอง ส่วนว่าสิให้อันผู้บัญชาการนั่น ผู้บัญชาการนี่มาซอย บ่มีทาง เฮาเป็นคนอยู่ในพื้นที่ เฮาเป็นคนผู้ประสบพบเหตุเอง จึงต้องปกป้องตนเอง เฮาอยากได้เอง เฮาก็สร้างเอง หาเอง ส่วนผู้เขามาหวังทำลายตามบ่เป็นครับ ตามความเป็นจริง เฮาก็ต้องปกป้องตนเองเป็นธรรมดา ตามคำสอนพุทธเจ้า ถ้ามีการได้ทำล่ะ ทำเท่าที่จำเป็น อันนี้ลึกซึ้งเด้อ แต่ว่าพวกเฮาบ่ได้เข้าไปสัมผัส เฮามันสัมผัสมาแล้ว พุทธเจ้าสอน แม้กระทั่งการปกป้องบ้านเมือง การมีศัตรูเข้ามาทำลาย ควรวางจิตแบบใดพระเจ้าข้านี่ บ่แม่นว่าเพิ่นบ่สอนเด้ มื้อนี้มันได้เทศน์สั้น แต่เทศน์ยาวสิซัดมันเต็มที่ดอก ฆ่าแม่งโลด อันพวกมันบ่มีธรรม จักบ่ล่ะ พวกบ่เอาความจริงเข้ามา มันบ่บาปดอก ฆ่าคนเลว เข้าใจบ่ มีผู้เดียวนี่แหละกล้าออกอากาศทั่วโลก บาปให้มันเฮาบาปนี่ เฮาเป็นผู้บอก เอาละ พอ